Zrin ilmma ayt Rebbi 40 usggwas ɣ lxla, aylliɣ lkmn tamazirt n Kanɛan lli s asn inna Rebbi. Ayt Kanɛan ar ttɛbadn mad skrn s ifassn nsn. Mmaɣn d ayt Rebbi. Walaynni issekcm Rebbi mddn ns s tmazirt-an ɣmklli s inna ɣayd izrin i Ibrahim. Iwṣṣa-tn ad bnun yan uxyyam ma ɣ a t-ttɛbadn. Ẓlin inmɣurn ma ittqasan tiɣrsiw. Stin ɣwalli gisn imqqurn a ikcm s udɣar lli ittyawẓlayn i Rebbi, a ɣinn iḍalb Rebbi a iṣamḥ i mddn ns f ddnub nsn. Zrin isggwasn ggutnin, iẓli Rebbi yan umksa. Ig-t d ugllid f mddn ns. Ism ns Dawd. Ig ntta bab n umarg ar ittirir i Rebbi. Isawl-d Rebbi s mddn ns s ils n nnabi Dawd ula lanbiya yaḍni. Ɣakud nna d-ffuɣn ɣ lɛahd n 10 n luṣiyat ar asn ittini: Wrriyat s uɣaras a ur kn nrun ayt tmizar yaḍni. Walaynni ur as sflidn s wawal n Rebbi. Rarn tiɣurdin nsn s luṣiyat, nɣn lanbiya. Ɛṣun Rebbi tam id miyya n usggwas. Yacki-d lɛskr n ayt Babl, nrun-tn, krfn-tn, awin-tn s Babl. Waxxa nit akk ttun, ar asn d ittazn Rebbi lanbiya ma ysn ittinin f ɣwalli ra d-yack ijjnjm-tn ɣ tassast lli ɣ llan. Issekcm-tn s laman, ifk-asn tudrt ljdid n tgldit n Rebbi. Yini-asn f ils n nnabi Mixa, izd ɣ tmdint n Bayt Laḥm aɣ ra ilal ɣwalli illan zɣ ass izwurn. Yini-asn f ils n nnabi Iciɛya, ra ig ntta zɣ tasut n ugllid Dawd. Yini-asn f ils n nnabi Mlaxi, rad as izwur yan urqqas, a ijjujad aɣaras ɣ lgddam-ns. Yini-asn f ils n nnabi Zakariya, ra ikcm s tmdint n Urucalim, ini f usnus, iɛmmr s ufulki n Rebbi, ifukku mddn-ns. Yini-asn f ils n nnabi Dawd ma ra ys ijru tigira. Ra t-izznz yan ɣ imddukkal-ns lli dids icttan ar dids issa. Yini-asn f ils n nnabi Zakariya atig n 30 n uqqarid n nnqqurt lli s ra t-izznz. Yini-asn f ils n nnabi Iciɛya, rad nkrn mddn xcnnin, amẓn-t, lxdn-t s ikurayn, ssufsn f udm-ns. Yini-asn f ils n nnabi Dawd, rad nqqbn ifassn-ns d iḍarrn-ns. Aguln-t f yan uggjdi a immt. Ra gis ttnaẓn willi zrinin. Yini ntta: Wa Rebbi-nu, max a yi tflt? Rad akufn ixsan-ns walaynni ur ra irẓ yan gisn. Rad as fkin a isu aman n lxll, bḍun timlsa-ns, grn-d fllasn tasɣar. Yini-asn Rebbi f ils n nnabi Iciɛya, ra iṣbr zund alqqaɣ i tɣrsi. Ur ra immaɣ f ixf-ns ula ra iẓi d willi fllas iḥkmn s lbaḍl. Yini-asn f ils n nnabi Zakariya, rad ttmnadn ayt Urucalim ɣwalli syagasn. Kullu mayad isbyyn-t-id Rebbi i lanbiya ur ta ijri s kigan d isggwasn.